Neho padahal ta di ga, hio i. Oh, cuit kin hei. Toe ma, toe ma bongkar plastik. Oh iya, oh iya, menarik ya, teman koi. Sehingga ya, emi liha apa ga. Tapi ya. Pokok teraho mai rumah ga. Emi liha ta, mai cuit liha paho na barang diha. Tapi manga pesan laku ta diha, manga pesan laku ga ta diha. Neka mau tahu ka yang tadi no. Eme a lesoho cengata. Eme lesoho cengata nggo ma dia dia ko mose koe neka mau tahu. Sehingga ya mose ho cama neho. Neka lelo apa? Neka hiot nggope pa ya anggap remeh. Eme nggo oda cengata pe. Oda lesoho. Iyo. Ika nggo ole tiga, ai co'o kut mose dia ga, iyo. Karena jadi ya, harus saling hiang cama tau ta. Ini kayak becik kecoy. Iyo, ini kan becik. Nah gitu. Makanya melaju data sota tekitan itu Maria Afrika. Jadi apa, jangan mengejek tapi mengajak. Iya. Begitu. Jangan memukul tapi merangkul. Iya. Jadi ya, campe cama tau ta. Mungkin one leso ho mose daku nenggo model. Mungkin cama gitu. Iya. Mungkin dia sua le kawe Mori. Iya. Kawe Mori bawa iya, iya. Apa yo? Ngong ga ngaji. Iya. Salang itu kira-kira betuan bawa maksud pesan pendeta begitu. Bahwa eme tutu nte kawe Mori, kawe Mori Ganjil yo, sampai mau ke surga. Mungkin one ya mose dite leso ho boga kawe Mori itu ka ngong ngaji le te bari. Tikul ni te Minggu nika tentu ni agu Mori nika tarang agu ngaran. Kudut manggiling tipi tak aku tedat tetang sangga datang musim. Mungkin kita luar biasa ya atau musik. Terima kasih banyak Ivan. Ya, ya. Ganjil. Sejarah ya hi Ganjil ho ulti pa. Ganjil ngasang hitu. To hi Ganjil sebenar. Tapi awal tara mangan hi Ganjil. One mai ata ya tua pe. Te manga cacat ke hia ko Ganjil. Tema bae tema limen. Tema bae paca. Oh gitu. Tema paca. Sehingga ya mai eme le ho tombo danong so. Tombo danong so manga tat ni pidi ya. Ni pidi ya hongga toing beko. Toing beko hol tiga. Manga dise so ga na beko so. Padahal tombo beko so upa te madian menurut. Tapi ya tombo beko hole te paga kalek daat lain. Daat lain. Daat lain ganggu. karong suang ipe. Karong lako wie. Toe lelo itu bo beko danong so. Sehingga ya ho'o wa tete madian. Howa tete madian. Asa tete mabeko. Ole tiga sangkin karena daat kaeng kerja kaeng tana lino. Teing ganjaran le Mori. Ho pande cacat anak gaur. One tema teti baru apa sih? Tema gue teten debo, binaronas gue sesuai. Toe manga ya dian bo pande de kaeng beko kata ya, beko daat pande susah ata. Sehingga ya mai te de Moreng da, ai nenggo pande meu kaeng bate tana lino hitu. Ya ho laku ganjaran semeu na peang paca anak, anak ciang nama toko ho ulti paga. Toe manga paca ho'o. Te manga paca ho'o. Tapi sehat kine. Musi ki, musi ki kole tiga, ai mai tada paho ga tada ende mahoai na teu pai. Tua paho bi. Tinu kini sih. Dia pade ya bohang aman. Sekarang tiki keng reba hia paho ti Ganjil. Ngasang bo, te ngasang dise Ganjil. Hi Ganjil kat bo lanjut ngasang lise. Kau hi Ganjil kat. Ete ma pacat. Oh, di tiga. Pikir punya pikir kole liha Ganjil ho'o liha keng reba daku ho'o. Naut kuta liong aku weli sabun ko dia. Cei ata weli sabun akun dia. Cei ata weli deko akun dia. Cei ata weli baju akun dia. Sehingga proses aku tadi ka toe ho'o i. Harus kole berjuang. Harus berjuang. Analisa liha Ganjil ho'o lite pa ga. Te bancong ho de meu ke kole ata tong te mbaeca. Io. Sehingga rugi atang rumah. Itu bo analisa analisa diha ga. Nggere kole. Lucun tong Ganjil ho'o. Sehingga ia, bae taen. Ta, bertahan kat laku kaeng du tana lino. Tapi nais kéng reban, Pak. Nais kéng reban. Belum terubah. Belum terubah. Tapi analisa liha ga, ole, eme nggo terus kaku tae diha. Oe, susah kole. Mose daku kéng nggo'o lon tae diha. Toe manga berubah ga aku tae diha. Sementara ata do ga berubah, aku ga toe manga berubah. Itu bo nuk hanang koen bo Ganjil ho'o. Aku kéng ata lénggén tae diha ce'e bi ho'o e. Eme nggo kaku. Toe manga berubah pikiran. O lite ga, materi kat le hia. Ende, Mama. Tae diha. Pande ke cupat, cala nggitu. Pande hia kue ha gaku ite. Kamé bokong. Kudut ngo cumang hia. Kudut cumang Morin aku tae diha. Kawe Morin kaeng. Morin kaeng. Itu Ganjil ho'o. Ngo co'o lite ho tong ta, ngo mengadu ko co'o lite ho tong ta, ngo protes. Tae ho, apa ga? Tapi keta ngo cumang, ngo cumang, kawe, nia hi kaeng. Nia hi kaeng mana Mori. O lite ga, perumpamaan lako hia lite pa ga. Lako jarak sudah masuk 3 kilo hia, Pak. One mai mbaru. One mai mbaru ho'o lite pa ga. Mai tae diha ga hia ata tako. Cumang agu ata tako. Cumang agu ata tako. Itu bo. Toe tak nongka hi kae Ganjil ho'o agu. Bacu pacu o lite pa. Mai tae diha Ganjil ho'o, apa ho'o tae diha. Ata tako. Tae diha ata tako ho'o. Oe Ganjil, ngo nia de hau ta. Mai diha ole tae diha. Kome keta te lengge, lengge kaku dibanding te nggo olo Mori tae diha. Itu bo isar diha Ganjil ho'o. Ganjil ho'o. Sehingga aku tae diha, ngo cumang Mori kaku tae diha. Wale ole tombo pede daku ta tae diha. Eme itu tae diha ata tako. Tae diha ta tombo pede daku tae diha. Pede daku latang Morin. Latang Morin tae diha. Eme cumang hau Morin tae diha. Tombo ke pede daku. Daku tagan. Toe manga cenggo mon daku tako. Seni lah. Tuh nunggu kok harus enak. Toe manga cenggo mon daku tako. Ha. Toe te na ba barang data. O io. Humer keta nai. Humer keta nai mon-mon tako. Io. Aci ka, ai, nggo'o e kan. Tae diha. Eme cumang laku Morin hitu tae diha, manga laku tombon nggitu. Enge, eme cumang Morin. Ata tombo pede daku agu Mori hitu tae diha. Neka keta hemong tombo daku. Co'o. Toe manga cenggo mon daku tako. Co'o keta pede. Ngoeng berubah kaku. O. O, nia ti. O lite ga. Lako kole hia lite ga. Io. Jarak kole hia pisa hia. Kilo hia, one mai apa hitu ge, Pak. One mai hia. Cumang ata. Cumang ata tako hio bao. Cumang kole inewai molas ata lima. Wih, inewai molas. Inewai molas. Ata lima. Ata lima. Kerja de inewai molas so lite ga pa ga lako kid one aspal. Salang, salang mese. Ceco pa ga hia kuteks tong lime. Ginya apa? Kimpur gincu, tebal bedak. Ya. Nggitu, ya. Sehingga ia, wa'i waga tumit bo lako one salang. Pakai sepatu tumit tinggi. Iya. Sehingga ya, pas cumang hi Ganjil hot tegi. Totak dongkar di Ganjil hot tegi. Le, Ganjil tadi ka ngoni aku lebih hak ta. Itu tadi si, ni wai lima. Tadi ni wai ya lima sen, tadi ka. Tat baen aku mus. Wong kita kalau lako tadi ka. Kome teing lengge kole Mori tadi ka dibanding te itu ma te ipacan nggo. Aku tadi ka ngo cumang Mori ka. Ole tegi ai. Eme nggitu Ganjil ga tadi ka. Ami o Ganjil tadi ka umur 40 tahun kami. Eme lelo kami lata Ganjil bom co ranga ganu bom co mola. Tapi lari cengata ata rona ta mai tai ngami Ganjil. Neka hemong pede. Tombo pede dami Ganjil ga tadi ka. Aku Mori. Coko caran ku tai ata rona kami. Oi, guna laku Ganjil lo, oi. Mai tadi ka, mai tadi ka. Eme cumang laku Mori neho pede dome hitu tadi ka. Manga laku tombon agu mi. Mai tada, ai. Nggitu Ganjil ga tadi ka. Eme tombo lite agu Mori neho tombo pede dami so'o. Toe manga hemong lami ya, di'a dite. Apa da'at kole dami kae nga lako kae hanang koe hote. Tadi ka. Eme manga ya cumang laku. Cumang laku Mori manga laku apa. Ai, menarik ka tumbui. Mai tadi ka gaya. Ngi laku ngo cumang Mori aku tadi. Jarak kole ya pisa kilo paga. Lako kole ya. Masa wae ya. Ketok ca mbaru liha. Halo, tadi ha. Mai tadi kere hot beti bone mai ho. Ata beti bone mbaru apa de hau? Apa? Cenggo de hau. Rei tadi ha boa apa ta? Boa mose ta kamu uga ko tadi ha. Beti ga ko beti ya. Ronga setengah pega nggitu, pega sua. Nais bal toko. Nais salah baila apa? Betip nggitu. Ite ga tadi ka masa wae tadi ka para musit. Poli buk ngo musit. Totak kole dongkar di Ganjil. Ole Ganjil tadi ka. Ite bo ho. Itu tera te ma hot apa? Lei ta tadi. Kome kita teing lengkep kole Mori dibanding goe. Te manga paca ho. Akue ngo cumang hia. Cuma mau kafir telah. Aku tadi ngo kawe ngo redung ka. Redung ka ora ke. Tat baen aku kae. Kuci kole nggitu. Kuci kole. Mai tada pahul tu tada. Ata ma hot beti. Tada ma hot beti. Alai tombo pede laku ta. Cuma aku Ganjil tadi ka sudah 12 tahun. Kaba daku danung 15 do. Lanar. Ata laur kawe beti ho Ganjil ga 11. 11 data ya. Laur kawe beti rumah sakit ada pecing tadi ka. Poli tanpa tegan. Sehingga ya coko caran le Mori eme cumang lite Mori tadi. Coko tokon jagoan. Letan tembala rojang ka tu hia po Ganjil oi. Sehingga ya ole lite ga. Oh ye, eme cumang laku Mori tadi ka manga tombon laku nggitu. Dia kata ekor ta sanggen pede da. Yo. Aska eso. Ole lite ga. Lako liha Ganjil ho ga manga tanjakan hitu lite paga poli hitu ga. Tapi sebelum cumang liha ya ngo one apa hitu? Mori Kraeng. Mori Kraeng. Sekitar 5 kilo 6 kilo bo ngo one tempat apa hitu nggitu. Itu bo perumpamaan nggitu. Tempat cumang Mori. Itu tempat cumang Mori bo ngo eta surga ho. Iya. Ole lite ga. Cumang pertama tega eta ya pintu surga ho ga. Hi ata satpam. Ngukap geluna satpam. Ata jaga apa? Ata jaga para surga. Para surga. Para surga paga? Tua dene hoa pintu nggo. Mbaru. Tadi pintu mbaru. Para matene pintu surga cama neho gunting. Oh. Nggo ya. Nggo main nggo ya. Tapi harat bali. Harat bali. Iya. Terus sama. Terus sama. Pikir ya Ganjil ho, mai tadi gaya, oi keren sumpah. Nih ya pintu surga, ah, parah. Itu lah neho gunting, tapi ya besi, besi ros. Tengah cengarem. Ya berjalan terus ya. Yo. Sehingga itulah pintu surga itu. Mai kole satpam so ya, ho Ganjil. Ho Ganjil. Ai nana co itu, ai nana co itu. Iya. Ol tegi emil ya, dokar nanga ho tegi. Kusik cengala. Oh, cengala ho. Apa hio po. Itu hio po. Cengal nggo ola pintu hio ndek, aji hio ndek kok dongkar puki. Nggo li hia panden. Tahan. Nga nggo ki pintu surga ho ge. Nggesor de wai ca hia ngo wai ca ho petan ge pa. Sauk bole hia petan apa ho ge. Sehingga ya jadi hia le pegang. Bone. Bone wan. Nggesor bone, bone wan. Mai hia ga, one main hia ga, emi hot kok bo apa hio ga, dongkar hio ga, emi one main puli hia ge. Sehingga ya, tarik nggo li hia one main ga. Main kole satpam. Main kole dia pa ho ge. Kawir satpam ho urti, oh, iya, Ganjil hor tu gi. Kali bonen. Oh, tegi sekitar jarak ke 100 meter itu ke pagang. Namanya para ya surga hio. Kaeng kin bolo teras bo apa ho ge. Mori. Mori ho. Dereng li. Dereng li. Materi alai. Mori tadi ka. Tabe tadi ka. Iya. Neho lambu daku te isu tadi ka. Am kome teng lengge wa tana lino kaku lite dibanding aku teng paca. Tenggo wa Ganjil te ma paca. Wale de Mori eta. Toe ma di'a panden nde agu ema de hau wa tana lino. Neho pada hau tadi ka, hio i. Oh, cuit kin he. Tuan ma bongkar plastik. Oh, ya. Oh, iya, menarik ya, teman-teman. Sehingga ya, emi liha apa lagi. Tapi ya, pokok tera ho mai rumah ga. Emi liha mai cuit liha pa ho na barang diha. Tapi manga pesan daku tadi ka, manga pesan daku ga tadi ka, oke sata da'at. Pande de ende de hau, agu de ema de hau. Tai si. Pata neno. Dan emis lau barang situ. Emis lau barang situ, oke lah. Kudut nganceng di'a mose rebe. Ngerolo. Ngerolo. Sehingga ya, hau beli gater ga. Pasang pada hau ge. Na pe'ang likut tadi? Aku wirot plastik na pa ho. Oi, hari na motor, pika. Mai dealer aja. Oh, kilometer. Mai hia ga, kasih hawe tadi. Tunggu kat liha ya pau, apa ga? Ya. Langsung normal. Motor ya. Senang ya. Senang ya. Motor kaya haum buruk 100 meter. PP. One apa itu? One gari ya, Ganjil ho ki. Itu bom buruk ikai. Eh, Mori tadi ka ho di'an mose daku keta. Mori tadi. Mori tadi, itu neka kerja da'at wa tana lino. Toe bea, toe manga bean kai wa tana lino. Gampang kan. Itu tapi pede de Mori. Ni kali lo bean tana lino, gampang wa tana lino. Neka sangge tiba kita. Neka sangge ya, tiba. Pande ya, pedas. Oh, de tegei. Lei, Mori tadi ka. Ai ho kaku di'an pa'a ga, teing gaku lite ga, kalit na ce'e. Neho aku keta kali ga tadi ka. Raya, wajar pande ya, te, saran ku jadi ya, pada daku tadi ka. Karena kerja te molor wa tana lino. Da isen de semua. Bisa ende kali hori te waheng. Sehingga ya waheng kudut cumang ite kaku tadi ka. Ho nenga lambu ite laku bo ga ce surga. Waheng kut pande nai. Tapi kudut nggo lite ga. Mori ga tadi ka. Tombo pede diha ta. Ase kae ata cumang daku ni salang. Cumang daku ata ya, one salang ho tadi ka. Lei, aya ungkut kole pucu aku tombo, tombo se pedes. Eh, tadi ka tombo. Tombo pertama itu tadi ka. Tombo ata ya, beti ho ite 12 tahun. Oh, ata ma hio ta cumang turun semua dia. Kole tong, kole tong apa? Beti dia kole te 12 tahun. Orang ngas pega sua, agu pega ca ho. Tegi diha ga. Tegi diha ga, tegi si. Mai tadi itu pega di tadi. Barang ko di itu ga. Toe ngongkrolos kole musu kiru. Sehingga ya toe manga latang. Ni kanggo tae o latang deka. Lerun hia, lerun hia. Tae, saran ka? Tae hau cai wa tong. Okes barang situ. Oke barang situ. Teti hia la tong wa ga. Mburuk kole le hau tong PP 100 meter. Tapi kole hia la nggo tong PP, polis oke barang situ lau. Ninik ke kiri terau. Ninik kole ya bagian kanan ho. Harus ninik paksa Cleo, ninik holes. Ninik ke mana? Yo. Sehingga lelo hitu ta lerun hia lelo hitu terongas nggitu kole bagian kanan. Sehingga teti laha wa me hia. Jerak laha tong mburuk ne model hau ko lako hia. PP, pulang pergi. 100 meter. Sehingga ya jadi tong ga tadi ga sehat kole hia tong deka. Itu ya, ai, valen buat, portegi ada teman. Portegi. Cak le mori. Ca kole ya mori tadi ga. Ine wai so ata limas. So kita ga ine wai so 40 tahun sudah bertenis. Tau bola bisa limas. Min de ata rona mi ise. Min de wai ho ka koe lah kut lako ne sarang terus dia. Bersolek terus. Ai, kan? Bersolek terus. Sepatu hak tinggi. Tebal bedak kimpur gitu. Tael hau gini masih tut lima. To'o gula bakirana. Mi roto. Jumik. Poli jumik tadi ha eko roto, na beci one roto bone. Sekitar 2 atau 3 hari manga ata mai tae ngise. Nggo tadi ta rona, eme de wai seber ho'o ka kudia ge. Pasti di'a mose daku. Kawe seber, Kawe seber. Kawe seber. Toe kawe, Toe kawe bersolek. Bersolek. Ah, coba aku mau. Wih, luar biasa ini. No, pesana temu gue. Ya. Oh, dia tiga. Langsung ga. Tamar itu tombo itu, Iya, itu titun ga itu. Ma kole capek deri te ata tako. Tako dia oli te nganceng mo. Ngoni aga tako terus. Tael hau Ganjil tadi. Yaitu wuas de uman. Tema bo umar tahu do. Bo umar tahu do. Tema pernah panel diha. Jumik le gula. Selek kope pola bancik ngo pe'ang uma. Tael hau. Eme to hal gula jumik. Poli jumik tadi ka selek kope pola bancik ngo pe'ang uma. Ata hitu tako hitu wuas de uman. Itu koe bos koe na. Hitu koe obat koe. Dale mori tadi ka. Hitu ah. Tamar itu tombol. Hitu sarabana de weki wa mete na lino tadi ka. Tadi ka. Hitu sekolah wali laku. Kota kole di te ya wa ta lino. Neka hemo selite tombor wa ta lino. Ai, te toe bali ka dongkar ho oli te paga. Cole pitu hio to. Pitu surga kota laku kokim. Kote, balik. Saya ne pitu lagi. Tarong ko kali kaya ne ho gunting buah apa ho. Besi. Nganggo kole. Ai. Peang. Pokoknya, wedi beta mai dongkar hio bo wai diha ga. Lompat mo bole ya, bo peangan. Oh, tigi ai. Peang. Becu kole peang mani ka dongkar ka. Pese kue tu deli kapag. Dongkar ho'o. Nah, lako lagi. Kita. Nah, lagi. Ya. Tengok bang. Cuma pertama ni tigi. Atau mau betul. Atau mau kota beti. Kota beti. Lei. Kole aku. Selamat tadi. Lei ta hoki beti ho ta para musik eh. Kaget kole sih ita sehat hia po Ganjil bu. Tapi posisi ngo 2 tahun kata kole pa kole hanang koen buat atau mau tadi. Anak-anak diha kole. Tengok ya. Atau mau pika gen ko itang ko, Ganjil lu nongga ho ga. Kena. Dia, cek ko sekolah mata, saya lari halal gak kota, bawa mewah aku gak aku gitu ya. Cek ko sekolah dia lu ko dia, dia di parau dia. Oh. Oleh, dia di paling ko dia. Hitu coba kita dah, kau tak ada itu suka. Mata ka. Lu di salam, tak bekas-bekas sabun, dia bilang. Oi, toe manusia aku te samu, mori. Salah tu bae lah. Batu jari aku dedek. Bo kita kena hau ge. Dari ka. Boleh cok dah. Cok kita kena aku dah. Beti dakup, beti kita dia. 11 deka basuh ata laut rumah sakit, kawe ata pecing tadi ka, cuk kita di bicaran. Ma tadi ka, ai nggo we, deka da'at lah, ai tombo pede des. Iya. Tadi morin ngong ite ba. Iya. Toe ngong rolos barang dite, tungku toe. Oh, kole musim kir. Eme eng lite tong. Langsung di'a beti dite tong. Oke, tang. Oke, tang situ. Ale hisi nasta, de melopas. Elo, lites oke, tak. Mis ite, congko, mis. Oke. Oke site. Oh, tegi. Lelong gos tegi, manga tari ce remak, le barang suk, tegi. Elo, oke so. So ga, toe ngobrol kole musia weki dite. Sehingga ya, ite ga, ole oke selama nggitu ta. Oh, tegi. Kole hitu ganjil ga. Mane ga lelo nini ger musia, leo de hau ga poti lelo lea. Langsung tik tili hawa mai. Salut taung bore usio. Ina taung, ina taung, semua gitu. Musia ite ga, ai pede mori de hoi. Ite ga buruk 100 meter PP. Buruk de hau gai senang. Mau sehat. Semua keluarga di sekolah tegi, soteran, ulih, ya, pau gai. Ganjil tadi ka ya, ite ga tadi ka, toe ganjil kole ite ga, ite ga tadi ka. Nana. Ai ho dia ga kulite. Aru lite ca kaba lo ngisi peang. Hitu lahen. Lahe imbalan te tombo de moren jasa. Kamping agu aku. Jasa di. Oh, tegi. Aru kaba lo. Aru kaba lo isi. Aru liha kaba lo tegi. Cuma kolek lia. Ini pe molas ini masuk. Molas, ya. Mata da, ina mai sulti. Eme hau ganjil ga tadi se. Sehat. Nia dia, padahal de ga. Ai ganjil dung rekam, ho ga genap hau ga. Nia de padahal de. Ocekin ko kereta ko deko. Kai itu kita minta sambung ni. Kita minta bekas. Tanu, ai mori, tanu. Ai bom bengkela mu, coba mori. Sehingga ya. Oh, oh. Nunda pun pada apa kesulitan di topi, pada, Sambung na mori, bohong, tanu. Sehingga ya, toe keta tombos pede dami lah. Bok de hau ga. Iya. Te de mori kaba. Poli tu ga par hau ga, dia hau. Ngon tombo ha ami ho. Iya. Asa dat laing kali mi tentang. Iya, iya. Ai tombo so tentang ga tombo pede. Mori. Pede ada mori. Le gaji tadi ha. Salah-salah pegawai konsultan kami olah. Tapi ya, tetap tu emang mendapat. Pikir dami ga tadi ha, lalu lakon ko kami mendapat sesuatu. Memang. Sehingga ya, cuk itu baru mori. Tombo de mori nu ga tadi ha. Hung diang gula. To toko tadi ha. Jumik. Poli jumik tadi ha. Bakil. Bakil. Toko bakil. Bakirang jumik. Poli hitu ga tadi ha. Eko roto. Ngo peang uma tadi ka. Eko roto. Na beci one roto bone. Nggo tae data rona. Bo me mine wahio ke kudiangi. Sebar. Pasti dia lain pusidak. Tapi ya, eme bersolek. Mine neho meu tadi ka. Nggo tae data rona. Ole. Rugi ka ke mine, mine wahi ho udiangi. Bersolek terus bilang les. Tu emang untung dia jadi na neho mine neho meu tadi ka. Itu tae data rona. Ganjil tu unta, kan. Foto emang pernah ngorugan, kan, unta, kan. Bersolek terus kali. Deko to baru mori hitu tadi ka. Ami pande. Landing ga tadi ka. Kaba ulu paca gami cu pisa. Caca ami lima. Itu sumbang lah tentu ya. Sumbang lah caga. Ganjil lo. Eme dapat kami ha kilo ganjil ga tadi ka. Caca. Enam tadi tongkap. Iya. Oh, dia tegi. Menari kecil tembur. Iya. Oh, dari tegi. Nggitu ka kali ge, no, ayaku ma leso kaba ho daku kolang itu dia. Oh, arukin boli hau, arukin. Kawan me ata mahio tu. Sehat ata mahio boli. Sehat ya. Ih, keren nih. Oh, dari tegi. Mai hia, lako kole hia. Cumang kole hia tako hio begini. Ris lia. Ris. Ole. Bo de hau ge, kaba manga. Nia de para hau de. Le ho pita. Le normal tu hau ge. Bok de hau ge tadi ka. Kaba nga teng le mori. Toe keta tombo pede daku lah. Tadi ka. Ma. Co tadi tu, tadi. Oh, laku valin. Oh, laku valin tu, gitu. Na keta hemong hau aku tadi. Ai keluhan dite ne bisa ya kamping agu aku. Sehingga ho laku, kolen laku, neho apa ho ga tadi ka. Senget dite aku tombo. Na ho tombo pede mori kamping agu ite. Eme to ora buka tite. Iya. Bakirang jumik, poli jumik tadi ka, selek kope, pola bacik. Kope. Beri muka uma duat me. Iya. Lei gaji de ka tu udah. Pua uma. Ngoeng gaku ga tako terus, kali hitu bo. Resep koe. Ada Morin ga. Rewos koe ya. Rewos koe ne. Harus tol gula, jumik, selek kope, pola. Toe ma pernah lako selek kope. Toe ma pernah lako pola bancik. Sehingga dakun keta kali ga tako terus. Toe masalah te Mori te tadi. Hitu kali ga tadi ga. Eme manga hasil ga, kudut bisa manga ba dite. Wih, wali. Oh, de dite ge. Cai one ya, baru de ndesi bao ge aku mai. Nggao te, nggao ya. Ai na ya lungka. Oh, materi ga, Nde, neka danga nggao bali aku le meu. Senget tombo daku. Kolang keta rasan, pokok nggao de meu. Kolang keta rasan. Manga ba reweng pede de Mori gaku leso. Eme nggo nggao kat kaku le meu, toe olong tombo reweng pede de Morin tadi ga. Ya, olo senget tombo daku di meu, itu po nggao aku. Oh, ite ge. Senget. Apa keta? Co pede de Mori hitu. Eme mangas barang dite situ, bana ba ce hos, aku kudokes, Nana. Tama lah. Tama keta hitu arak jantan. Hitu aku tombo, kole ha tonga jalur-jalur ne. Karena ya, pikirun hiap. Hitu ka tombo aku ga tadi ka. Ho ba kaba daku tadi ka, ho kole pa daku normal ga tadi ka. Sehingga ya, oke barang situ. Oh, de dite ga pa ga. Ki Ganjil ho, hia ata ter baban bo kaeng ce beo ho ki. Iyo. Hia ata ter baban keta miskin. Lengge, lengge, lengge. One lonto golo. One hitu. Ya, lonto golo hitu. Tetapi ya, hitu lite bo pa ga. Hia kole ata cewe boran kaeng ce beo hitu. Hia op lite ge pa. Kak, Pak. Uma hia gatu ciwar. Oh, modal gaga tako. Oh. Latung, woja. Apa keta hasil? Tema kerjanya. Apa keta hasil? Ba terus, Kak. Ba terus. Nah, ya, ronas ine wai sol te. Gizi cartam ka bakul ya. Tela tang te hia. Anak-anak di sisi hitu kole pokoknya gitu. Sehingga ya jadi lite pa ga. Neka maus tau kaing tahu. Eme ya. Leso ho cengatan. Eme leso ho cengang go ma dia-dia ke mose koe, neka maus tau. Sehingga ya mose ho cama ne ho wae tacik. Air laut. Kadang tuke ya, kadang, iya. Kadang ma penong, kadang meti. Kadang eme ne ho Melajun ga, air naik, batu basah, air turun, batu kering. Sehingga ya, hitu tombo tentang tombo ya, tombo nunduk Ganjil. Luar biasa i Maria Fri, luar biasa tu untuk menarik ho atau menarik tombo e. Kole mungkin ma aku ya pede aku toing kole datang ta one mai tombo turuk dite ho bukti. Iya. Tombo cewen keta tombo tentang Ganjil ho. Apa keta kira ata perlu bae, perlu pake lorong lu agu idep la ase kae la ata porong bolong torok ho gitu. Apa kira-kira mungkin ne bahwa neka maus tau gitu, iya, iya. Eh? Kira-kira itu. Iya, iya. Jadi neka, ya. Neka lelo apa? Neka hiot nggo pe pa ya, anggap remeh ya. Eme nggo daat cengata pe. Oh, nah, so. Iyo. Neka nggo dite ga, co kudut mose ria, iyo, dia. Karena hidup ranting seperti matahari, ada terangnya, ada gelap. Tidak ada terang terus. Gerhana eme nggo hia ga, terang terus. Jadi ya, harus saling hiang cama tau. Iyo. Ta neka becik kecoi. Iya, neka becik. Nah gitu. Makanya Melaju data so ta tekitan Maria Afrika. Jadi apa? Jangan mengejek tapi mengajak. Iya. Begitu. Kemudian jangan apa lagi? Jangan memukul tapi merangkul. Iya. Jadi ya, campe cama tau ta. Mungkin one leso ho mose daku nggo model. Mungkin cuma wak gitu. Iya. Mungkin diang cesua le kawe Mori. Iya. Kawe Mori bawa apa hio? Ngong ga ngaji. Iya. Salang hitu kira-kira betuan bawa maksud pesan pendeta begitu. Bawa ame tutu nte kawe Mori. Ayo, kawe Mori Ganjil hio. Sampai ngong ga ke surga. Mungkin one ya mose dite leso ho bo ga kawe Mori hitu kan ngong ga ngaji lete bari. Iya, iya. Tikul neka temo, neka tengto, ni gumur, neka tarang agu ngaran. Kudut manggiling tipi tahu aku terdat tetang sangat datang musik. Mungkin kita luar biasa ya atau musik. Terima kasih banyak. Kembali. Ya, ya. Ya.